العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا باب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. Тавбу къабул гьабиялъул гӀаламатал. Нилъеца церехун араб дарсида бицана тавбуялъул шурутӀал, гьединго тавбуялъул гӀаламаталги. Жакъасеб дарсалда бицин буго, иншааллагьу рахӀман, тавбу къабуллъиялъул гӀаламатал. Ай, инсанасда кинан лъалеб, кида лъалеб, Аллагьас жиндир тавбу къабул гьабунищ бугеб яги гьабичӀогойищ бугебали. Нилъеца кидаго «Астагъфируллагь» ин абун тавбу гьабула. Цинги Аллагьасда гьарула, тӀокӀо тӀадвуссинарин абун Аллагьасе хӀелула нилъ. Гьанже гьагъаб нилъеца тавбу гьабун хадуса, Аллагьас тавбу къабул гьабунищ нилъер, яги гьабичӀищали нилъеда лъазе ккананани, гьелъие руго гӀалимзабаца рехсарал цо-цо гӀаламатал. Гьеб гӀаламаталдаса ккола тӀоцебесеб иргаялда гъибат-бугьтаналдасан мацӀ цӀуни. Бусурбанчияс тавбу гьабунани, гьеб тавбу гьабун хадуб, гьеб тавбу Аллагьас гьесул къабул гьабун букӀиналъул тӀоцебесеб гӀаламаталдасан ккола, гьес тӀокӀаб гьев я гъибаталде, яги бугьтаналде гьев вуссунгутӀи. Ай, бусурбабазул бищунго кӀудияб мунагьалдасан кколеб мунагь буго бугьтанги, гьединго гъибатги. Бугьтан буго бусурбанчиясда гьереси гӀунтӀизеги гьабун, гьес гьадинаб жо абуна, гьес гьадинаб жо гьабуна, гьев гьадинав чи вуго, гьев додинав чи вугилан гьереси гӀунтӀизаби. Гьеб жо тӀабла бугьтанин абу. Гьеб бугьтанги Къуръаналда Аллагьас баян гьабулеб буго, гьел Аллагьасда божуларел капурзабаца гурунани бугьтан гӀадамазда лъуларел. Гъибатгиха, гъибатги ккола гьебго гӀадамазда хурхараб жо буго гъибат. Гъибат буго дуца бусурбанчиясда гӀайиб чӀвай, гьес гьабураб гӀамалалъухъ балагьун. Дов бусурманчиясеги бокьулареб дуца жив гьединаб гӀамалалдалъун цогидал гӀадамазда цеве рехсезе. Цо чи вукӀуна къокъав, цо чи вукӀуна гӀинкъав, цо чи вукӀуна гӀантав, тохав, цо чи вукӀуна жо бичӀчӀуларев. Гьанже дуца абулеб буго, гьев гӀантав чи вугила, гьев тохав чи вугила, гьев хӀинкъарав чи вугила, гьев къадарав чи вугила. Ну, гьагъаб дуца абурабщинаб жо битӀараб хабар буго. Дов гьединав чи вуго, дуца абурав чи, дуца рехсолев чи. Додинав дуца абураб сифаталда рекъон вуго дов. Ну, бугунани щиб, дов чиясе, дуца рехсолев чиясе бокьулеб гьечӀо дуца гьединан абизе. Гъибат кколаха дуца диналъул вац рехсей дусе бокьулареб жоялдалъун. Дусе бокьулеб гьечӀо. Бицунго вац гьединаб жидацин абулеб буго. ГӀанта ватани, тоха ватаниги гьеб дий бугила, бицунго вац гӀадамазда, дун кинав ватананиги. Бокьулеб гьечӀо гъусе гъоб. ذكرك أخاك بما يكره. Дур диналъул вацасул хӀакъалъулъ дуца рехсей, кинаб рехсей гьабулеб, بما يكره, дусе бокьулареб жо. Дусе бокьулареб жо дуца цебе абунаниги, дусе бокьулареб жо дуца нахъаса абунаниги, батӀалъи гьечӀо, гъоб жо ккола гъибат. Гъибаталъул хӀакъалъулъги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьеб гъибат гьабулеб гьеб рагӀи реханани ралъдалъе, гьеб тӀубараб ралъадго чорок гьабилила гьеб рагӀиялъ. Гьединаб квешаб жо буго гьеб гъибат. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дос Сафият рехсараб мехалъ, гьанже гъой ГӀаишатил тӀабгъу тӀад ццин бахъун, гьанже гӀелила гьей гьедигӀан цӀа дуца гьей кӀодо гьаюн гьей рехсезеха, гьелъие гӀелила гьей жий дагьай къокъа гӀадайкӀун, гьей къокъа йикӀин гӀеларищил гьелъие, гьеб дуца бицун гӀадаб, гьединаб гӀамал илъулъ букӀунгутӀизин абун. Цин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула ГӀаишатида, йо ГӀаишатила, гьеб дуца абура гьеб рагӀи, гьей дагьа къокъа йигин абун гьедин цо гъулъи бутӀулареб жо гъоб абиха. Гьеб жо ралъдалъе рехун букӀараб анани, لأنتنته ин абун гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб ралъадго чорок гьабилаина цохӀо гьеб рагӀиялъ. Гьанже хӀисабе нилъеца, цо рагӀищ нилъеца бусурманчиясас абулеб, 10-йищ абулеб, 100-йищ абулеб? Нилъер квинлъунги, нилъер кванда данде, кваналеб данде жолъунги, цинги кинабниги нилъер ГӀумруго унеб буго гъибат гьабиялда тӀад. Бугьтанни гьеб цӀакъго иман тӀадаб гьечӀев чияс гурони лъиларо, гьеб гьереси бугоха. Амма гъибат, гьеб жол тӀад руго гӀемерал гӀадамал. Кивхун мажлисал мун щвананиги, гьеб бакӀал цо гӀалимчи какулев ватула. Бечедал жагӀи рехсанани, цо пуланав чи бечедав какула. Мискинзаби рехсей кканани, мискинавги какула. ЛъикӀал рехсананиги, дуца цо чиясул лъикӀлъи бицаниги, гъос абула, эдин чи шилес эвугев, гьади-гьадин жуг гьабуру чи вугин, амма гъуб жиндаго лъалдо квешлъи рехсола. Квешав чи рехсаниги, гьагъавги жиги-жиги батула гъуса рехсей жо. Гьелда тӀад руго гӀадамал. ГӀаскӀур ругел гъозухъги гӀелеккун, махсаре-хвечӀги гьабун, гъуцояс жинда лъали бицун, гъул гӀерекал хутӀарацаги жодо-жодода лъалиги бицун, гьала гъадинан, цинги бусурбанчиясул, цинги гьан кванали рукӀуни руго бусурзаби. Къуръанада Аллагьас релълъин гьабураб буго гъибат гьабучиясул мисал, хварав чиясул гьан кваналев чиясул мисалалда. Чи Аллагьас рухӀги нахъе босун гьагъу чи холаха. Гьагъав хварав чи майин, кванайинаг ам духъе нусги кьун, къотӀин гьесул гьанги кванайин гьеб гьанин абунан, лъие кваназе бокьизе бугеб? Бокьизе гьечӀелъул. Цинги «فكرهتموه»-ин абулев Аллагьас. Гьеб нужее бокьизе гьечӀила. Гьеб бокьуларо гӀадинан, гьагъав хварав чиясул гьан кваназе кинанилъе бокьулареб? Хварав чиясул квер хъвайцин кӀоларо. Вац хвананиги, эмен хвананиги, гьав чи чурин абунани, жинда кӀоларо гьесухъ балагьизин абула. Квер хъвазе кӀоларо, жиндирго живго гьавурав инсуда квер хъвазе кӀоларо гӀадамалги рукӀун хвараб мехалда. Гьагъаб хвараб жаназа квер хъвазе кӀоларо чиясда кванайин абунани, кигӀан гъусего бокьизе гьечӀеб. Гьале гьагъадина бокьизе бегьуларо нилъее диналъул вацасулъ хӀакъалъулъ бицунеб жо. Дусеги доб бокьуларо нилъеца гъо жо бицине. Гъибат кколаха, нилъеда къокъо хӀаз бичӀчӀизе, чиясул гӀамал, бугеб гӀамал, дос гьабураб жо рехсей цоги чиясе, амма доб жиндасан рехсей дусе бокьунгутӀи. Амма дусе бокьулеб бугунани гъоб бицине, дусе ургъиги гьечӀунани гъоб бицаралъул, гъоб гъибатлъун лъугьунаро. Лъеца бицуна гьудул-гьалмагъасул, цо гьабакӀ дукӀанила, гьадин кканила дирги дусулгин бицуна. Гъо дур гьудуласе къварилъи батичӀун гъо бицине. Жинцаго, дица бицананиги, гъос жугу тӀамун гъосги бицун буго жиндирго ккараб жо. Гъодинаб разилъи гъусулъ батанани, гъоб бигьуларо. Гъоб бегьула, гьеб мехалъ къварилъи букӀунаро. Гъоб хӀарамлъалде кколаро. ХӀарамлъалде бачӀунеб буго гъоб бокьуларо жо. Гьел гьединаб гъибаталдасанги, гьагъаб гьереси гӀадамазда гӀунтӀизабун, гьеб гьереси бицун, гьеб бугьтан лъеялдасанги мацӀ цӀунун букӀунила тавбу къабул гьабуялъул гӀаламат. Гьеб цо. КӀиабилеб, рекӀелъ тушманлъи лъидехуниги ккунгутӀи. РекӀелъ тушманлъи лъидехуниги ккунгутӀи. Дуца цо пуланчиясе къварилъи гьабун, дагӀба-гаргар ккун лъугьанани, гьанже тавба гьабуна дуца, гьагъаб дихъа ккараб жолдасан Аллагьасдаги гьаран дуца, гъов чиясдаги тӀаса лъугьайин абуна, гьанже цӀидасан кӀиабизе гъов чи вихьарщинахъе, гьагъаб рекӀелъ гьагъаб жаниб бугеб гьагъаб хӀасад, ццин бахъи, цинги гьеб тушманлъи загьир гьабизе бигьулари. Гьебги нахъе ине бизе ккола. Мун тӀаса лъугьанищ диналъул вацаса? Лъугьана. Гьес дуда тӀаса лъугьайин абунищ? Абуна. Дуцаги къабул гьабуна, дуцаги лъугьайин абуна. Гьанже тӀокӀаб гьев дикӀиявго диналъул вацасул рекӀелъ букӀине бигьуларо кинабгӀаги рокьукълъи цоцадехун. Гъо вокьиз гъосен лъеб бачӀин буго, тавба гьабур чияс кьез кколел хӀукъукъал. Гъо вокьиз ккола нилъее. Гъолъул магӀна кколаро, гъо мун къватӀив чӀвазавурав, мун гуккарав, дуе зарал гьабурав чиясулгун кӀиабизе гьудуллъи дуца гьабизе ккеларо. Ну, гъов дуй диналъ вац хӀисабалда вокьизе ккола. Гъо цо нухалъ гуккарав чияс кӀиабизе гуккизе рес буго, гъодаса цӀодорлъабизе нилъе тӀадаб буго. Амма гъолъул магӀна кколароха дуца дов жиги-жиги какун, жиги-жиги дусехун зарал гьабун, дусехун тушманлъи кквезе бегьин абураб. Лъидениги цониги бусурбанчиясухун гьеб тушманлъи кквезе бегьуларила. Лъабабилеб жахӀда-хӀусуд цогидаздехун гьабунгутӀи буго. Тушманлъиги гьабиларо, жахӀда-хӀусудги гьабиларо. Ай, жахӀда бугоха, гьадав чиясе бачӀулеб нигӀмат, дусе доб щвезе дуе бокьунгутӀи. Ва, кин гьадав чиясе гьадав жо кьолеб? Гьадав жо дусухъа дов нахъе инабиялъе хӀалтӀун, гъов какун, гъусахун рокьукълъи загьир гьабун, гьагъаб хӀисабалда вугунани, гьеб жо кколаха жахӀдайин абула гьелтӀе. Гьебги буго квешаб, цинги хӀасад. ХӀасад буго цӀакъго квешаб жо. ХӀасадалъ нилъеца гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал гаранчи жиго тӀагӀине гьабула, нилъеца бетӀер, нилъер черхалда тӀад бугеб гьаб ботӀролги мегежалъулги рас бритваялъ кӀвараб мехалдалъ, гьале гьададинан лъикӀаб гӀамал кӀвалеб бритва гӀадаб жо буго хӀасадин абулеб. Ну, нилъее къваригӀун бугищ гьеб жо? Нилъее къваригӀун гьечӀелъул гъоб. Щай нилъее хӀасад гьабизе? ХӀасад букӀунаро гӀалимчиясдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб. ХӀасад букӀунаро мискинасдаги бечедасдаги гьоркьоб. ХӀасад лъугьуна гӀемерисеб кӀиго ращада гӀадал гӀадамазда гьоркьоб. Коллегабазда гьоркьоб, гӀурусат абуни, кӀиго цадахъ хӀалтӀухъанас гӀаскӀоб, кӀиго гӀалимчиясда гьоркьоб, гӀалимзабазда гьоркьоб, жагьилзабазда гьоркьоб, бизнес гьабулел гӀадамазда гьоркьоб, жалго гӀадамал мутагӀилзабазда гьоркьоб, гъуба лъугьуна гъоб хӀасадин абулеб жо. ЖахӀда бачӀуна гъуба. Кин гьав дитӀаса цеве унев? Гьасда, дид анцӀулан цӀаланиги дида бичӀчӀулареб, гьасда кин гьагъаб жо бичӀчӀулеб? Гьанже дуе бокьун буго гъусда гъо жо бичӀчӀунгутӀизе. Кин гьаб жо лъугьун гьагъадинаб жо бугунани, гъусухъ буго гъоб нигӀматги тӀаса гъоркье нахъе инабизе дуе бокьулеб бугунани, гьеб мехалъ гьагъаб ккола хӀасадин абулеб жо. Амма букӀуна нилъер хъахӀаб хӀасадин абулаха, беццулеб лъикӀаб хӀасадги буго, дуда вихьанани цо чи, цӀалулев чиха, мисалалъе, мутагӀил вуго, дутӀаса цеве кколев вуго. Цеве кколев вуго цӀалиялъе, цеве кколев вуго какде, цеве кколев вуго къаси радат тӀаде вахъиналъе, цеве кколев вуго садакъа гьарат гьабиялъе. Гьанже дуда ракӀалда ккола, вах, гьастӀаса дун къезе чӀиларо. ГьастӀаса дун, иншааллагь рахӀман, дун цеве ккела. Гьагъадина хӀаракат бахъанани гьадас цеве ккезе, гьагъаб буго беццулеб. Беццулеб хӀасадин абула гъутӀе. Гъуса цеве ккезе хӀаракат бахъизе ккола. Гъусулго, Аллагьас гъусе кьураб нигӀматги гъусухъгоги хутӀагин, гьастӀасаги дун цеве ккелин абун хӀаракат бахъиялде нилъ рачиналъе гьагъаб рекӀел жаниб лъугьунеб жо, гьагъабги хӀасад буго, но гъоб беццараб хӀасад буго. Какараб хӀасад буго дусухъ бугеб нигӀмат тӀасаги ун, дов гьечӀогоги хутӀун, дусухъ бугебщинаб нигӀмат духъеги кьун, дусул бакӀалдаги жеги дусас тӀадегӀанаб даражаде мунги вахинавун, довги хун яги нахъе рехун, гьединасан дусе зарал ккей бокьи. Гьединаб жоги букӀин бигьуларо тавбу гьабуралдаса нахъе. Хадуб ункъабилеб, гьеб тавбу къабул гьабиялъул гӀаламат буго хвалде кидаго хӀадурав вукӀин. Нилъеда лъала нилъ кидаго, цинги, нилъее бокьаниги, бокьичӀониги нилъ хвезе руго гӀадамал руго. Цере рукӀарал гӀалимзабазухъ балагье, видео буго, зурал, ай, каруго, дозги бицун буго гьабго хвалил. Холила нилъ, ахираталъулги бицуна, Аллагьасда цере чӀеялъулги бицуна. Жакъа гъодин бицун рукӀа дол гӀалимзаби жакъа нилъеда гӀаскӀур гьечӀо. Жакъа бицун буго, очередь щун нилъетӀе бицине. Нилъеца бицун буго. Цо определённый, цо чамулев цо гьунтӀасан гъоб гӀелеккизе буго нилъехъ, видеодулъун батаниги, яги нилъер хӀакъалъ бицине буго, гьадин абулаан дов пуланав чиясин абун, гъол заманда нилъги рукӀине гьечӀо. Гьале гьагъадинан гӀумру цебе анагӀан, кӀудиял херлъулел, херал холел, гьитӀинал кӀодолъулел, гьединаб гӀадат буго Аллагьасул гьаб халкъалда биччан тараб. Унтулареб гьанги букӀунаро, херлъулареб чехги букӀунаро. Кинабго жо хисула, цо Аллагь вуго хисуларев. Гьелъимаха, нилъее бокьаниги хисула нилъ, бокьичӀониги хисула. Гьедин гьелда нилъ кидаго рукӀин ккола хвалде хӀадурун. Хвалде рукӀин ккола хӀадурун. Хун хадуб буго жоялъул букӀин ккола нилъер ургъел. Хун хадуб буго жоялъе хӀалтӀизе ккола нилъ. Хун хадуб букӀуни нилъехъ хутӀулеб жоялъул. КӀиго, масала, кӀиго буго, машина буго, цо мунго бетӀергьанаб буго, цо чияраб буго. ЧияралтӀа мун рекӀанани, чияр чотӀа рекӀарав чи хехго гъоркь вахъизе кколин умумузул кици буго. Доб чияралтӀаги рекӀинчӀого, дуратӀаго рекӀун анани, мун щола дуйго къваригӀараб бакӀалде. Амма чияралтӀа мун рекӀанани, дулъуги хазаиналъул дос абула, жакъа машина къваригӀун бугоха дихъе. БитӀун, бищун дуй къваригӀараб хӀажат бугеб бакӀалде мун унаго, гъоб нухтӀаги чӀезеги гьабун, дусухъе дуца нахъе машина кьезе ккола. Доб тӀагӀалги нахъе кьезе ккола, щай доб чияр буго. А нилъерго бугунани, лъицаниги духъа гъо жо бахъуларо. Дуй бокьани кьела, бокьани кьеларо. Гьелъухъего рукӀин ккола, дуниялалъул магӀишат, яшав нилъеца гьабизе ккола гьадаб нилъехъе цӀунизе кьураб хӀисабалда, нилъеца хӀалтӀизабизе босараб тӀагӀалалъул хӀисабалда, къваригӀараб, чара гьечӀеб гуреб жо гьаниб дуниялда гьабизе нилъеца рекъараб гьечӀо. Нилъеца гьабизе ккола нилъерго хутӀулеб, нахъа хутӀулеб, ахираталде босулеб гӀамал. Гьеледин ахираталде босулеб гӀамал къачӀазе кканани, нилъеда хвел кӀочон тезе бегьуларо. Аварагас амма, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца лаззат бекизе гьабулеб жо гӀемер рехсейин абун буго. Щиб жо гьеб лаззат бекизе буржин гьикъун буго, гьеб жо буго, абун буго гӀалайгьиссалату вассалам, хвел рехсей бугин абун. Хвел рехсей гӀемер гьабизе ккола. Хвел рехсей гӀемер гьабурав чиясул хӀакъалъулъ гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, дагьаб жо гьесул цӀикӀкӀин гьабизе бугила. ЦӀикӀкӀарасулаб дагьги гьабизе бугила. Ай, дагьаб гӀамал цӀикӀкӀин гьабизе бугин абун буго. ЦӀикӀкӀара гӀамал дагь гьабизе бугин абун буго гьагъалъ. Кинха гьеб букӀунеб? Дур ахир лъикӀаб гӀамал дур дагьаб бугунани, дуда хвел ракӀалде щвараб мехалдалъ дуда лъала, валлагь, дун алжанада жаниб, дие дагьаб гурони щвеларого, дица гӀадада хвезабураб заманалъ дие щиб щвелеб? Дун дова вакъун вукӀина, дие дубе дагьаб гурун жо букӀинаро, дагьаб гурун дие нигӀмат букӀинаро, валлагь, дица лъикӀаб гӀамал гьабун лъикӀ гӀемераб, дубаги дие Аллагьас гӀемераб кьезе. Гьале гъоб дагьаб букӀараб гӀамал гӀемер гьабизе тӀамулго хвел ракӀалде щвараб мехалдалъ. ЛъикӀаб гӀамал. Гьанже квешаб жо, гӀемераб жо дагьабулеха, квешаб гӀамал гӀемер бугуна чиясул. Гъоса ракӀалде щванани хвел, гъос абула, валлагь, дие гьаб щай, дир гӀумруги ун буго, черхалъе загӀиплъиги бачӀун буго, херлъун вуго, валлагь, дица тавбу гьабизе ккела, дица квешаб гӀамал гьанже дагьадаб ккун телин абун, гъоб гӀемераб квешаб гӀамал дов чиясул дагь гьабулила. Гьеб буго, гьелъи буго нилъеца хвел гӀемер рехсолеб. Рехсезе бихьизе гьабун. Аллагьасги абулеб Къуръанда жаниб: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ай, дуца цинги гӀибадат гьабе, мун мутӀигӀлъа, дуца тӀагӀат гьабе Аллагьасе, дутӀи тӀаде якъин бачӀинегӀан, ай, хвел тӀаде бачӀинегӀан. Хвела тӀасаги хӀинкъизе ккола. Хвелалъе хӀадурлъиги букӀин ккола. Гьаб ункъабго жо нилъелъ хӀасуллъанани, щивав чиясда лъала гьаб бугищ гьечӀищали нилъеда. Гьеб жо ккани, значит, Аллагьас дуца гьабураб тавбу къабул гьабун буго. Гьелъие Аллагьас рецц гьабизе ккола. Амма гьаб тавбу гьабунги хадуги гьабго гӀамал дулъ батани гьаб рехсараб жо, значит, Аллагь дур жеги тавбу къабул гьабун гьечӀо. Значит, дуца букӀин кколеб унго-унгояб тавбу гьабун гьечӀо жеги. Гьалал тавбуялъул шурутӀал тӀуран гьечӀо, яги гьелъул гӀаламатал тӀуран гьечӀо. Тавбу гьабурав чиясе кьезе кколел хӀукъукъал щалха ругел? Гьанже тавбу гьабурав чи рагӀана, гьекъе тарав, как тумукъарав, как базе лъугьун, диналдехун ван, гьадина лъикӀлъиялдехун вана цо чи. Гьагъав чияс аскӀор кин нилъ рукӀине кколел? Кинаб внимание букӀине кколеб нилъер дов чиясдехун данде? ТӀоцебесеб гьабизе кколила, гьев чи вокьизе кколила. Тавба гьабурав чияс дуца рохел бицине суннатаб буго. Квешаб гӀамалги тун, лъикӀаб гӀамалде варав чиясда рохел бицин, гьесда гьеб жо чӀахъинеха. Вас гьавурмаха, дица вас чӀахъуна, амма Аллагьас иман-адаб бугев ватагин абула. Цо чи цо цӀалда ворчӀараб мехалдалъ, цинги институт букӀа, бокьараб университет букӀа, щиб батаниги, буго нилъеца, валлагьила, Аллагьас тавфикъ кьегила, мун цӀали лъугӀун рагӀанила дужин абула. ЦӀали лъугӀараб мехалдалъ абула, ва цӀали лъугӀун бугилан абула. ХӀалтӀул вахъараб мехалъ абула, хӀалтӀул вахъин. Гъоб инсан Аллагьги разилъулеб, инсанги вохулебщинаб гӀамал, гьеб жо гъов чиясда чӀахъине беццараб буго. Щай? Гъов чиясдехун кьолеб внимание буго гъоб. Гъосул труд, гъосул хӀалтӀи буго, гъосул бихьараб къо буго гъоб. Валлагь, бихьараб къо кирилъун хъвагин абул нилъеца сапарас вачӀарав чи вугонаниги, цо иш гьабун вачӀараб мехалдалъ. Гьале гьагъадинаб жо гьабизе ккола гъов мунагь тарав чиясеги. ХӀакъикъаталда гьагъа мунагь буго, батӀидаб гӀумру буго, батӀидаб мир буго мунагь гьабулев халкъалъул. Мунагь тавбу гьабурав халкъалъул букӀуна батӀидаб мир, гъо мунагь гьабулев халкъалъул букӀуна батӀидаб мир. Доб БутӀияс, рахӀимагьуллагь, рехсолеб буго. Цо чи вукӀана жиндир мадугьал, дица чанги гьоркьобги рехсолаго вагӀзаялдаги. Цо чи вукӀана жиндир мадугьалха гьекъолев, вихьарщинахъе гьекъон гурун вихьулар, кидаго мехтун вихьулев чи. Цо къоялъ рагӀанила жинда гъос тавбу гьабун бугин абун. Гьимах жинца ният гьабунила дусухъе рокъов ине, дуса доб тавбу баркизе. Гьанже аб кӀутӀун, нуцӀиде кӀутӀун унуха БутӀи дусухъе, рахӀимагьуллагь, дуе жанив щвараб мехалдалъ, авихь унуха БутӀи вихьар мехалъ дов цо дагьав гӀажаиблъи гьамун дос, вагь, жугӀаду чесухъе. Ишин авачӀунин абун жанивлъун вуго, цинги чай кьун гъусединан, гӀодов чӀараб мехалъ ос абун буго, вагь, жинца мун жиндихъе кин вачӀарав чи? Жинца гӀажаиблъи гьабулеб буго, жиндихъе мун кин, дун гӀадав чиясухъищ мун гьединав кӀудияв гӀалимчи вачӀунин абун, дос абураб мехалъ абун буго БутӀияс, рахӀимагьуллагь, жинда рагӀанила дуца тавба гьабун бугин, гьеб тавба дуда баркизе вачӀанила жив. Лъицайилан мун тавбаялде ахӀарав? Щиб жоялъе сабаблъун лъугьараб дуца тавба гьабизин абун гьикъун буго дос. Дос абун буго, щихӀинлъиги лъугьинчӀин. Живго цохӀо Аллагьу гӀазза ва жалла тӀовитӀанила жо гьаб тавбаялдеги, гьаб мунагьтиялдеги. Щибха дос гьабулеб букӀар? Дос абун буго жо, щиб къол къасин абун буго, осола тӀад лъолаан жин, лъолаан абун буго шиша, тӀолаан абун буго стакана жан гӀаракъи. Кодоб гьагъабги ккун, гьанже тост гьабулеб буго ас. Гьикъодухъабацаги кодоб гӀаракъи шиша ккун, дибирзабазда лъалареб гӀадаб дугӀа гьабула гъоз. ГӀемерал желание рукӀуна дозул. Гьадин таги, додин лъала гуро, бертаб жоги абулеб ккус гъоз. Дол дибирзаби дол, дол рахъ гьикъодухъаби тӀаде рахъал меха, дибирзабазул мацӀ бакъвала доба, дозда лъаларо, дозда гӀадажи бицине. Гьанже гьагъадин байбихьун хаги аскӀ: БетӀергьан Аллагь, гьаб хӀарамаб буго, гьаб жоги бегьуларо, гьаб гьадинаб буго, гьаб додинаб буго. Цинги гьаб кинабго гьеб букӀинги лъала дир, лъаниги дида кӀолеб гьечӀо гьаб жо тезе. Дие захӀмалъулеб буго, бажарулеб гьечӀо дида гьаб жо тезе. БетӀергьан Аллагь, дуца дие тавфикъ кье, дуца дие кумек гьабе, къуват кье, гьаб дирго шайтӀаналтӀаги, дирго напсалтӀаги бергьун гьаб гӀаракъи тезин абун. Гьагъаб дугӀаги гьабун, гьав чиясе меха гьекъолеб букӀуна. Цо къвалъ гьагъадин вугеб меха, гьекъезин гьагъадин вугеб заманда, рекӀелъе Аллагьасул таваккалги рехун, тезин абур гьагъаб теялъул, цинги гъоб гъира-шавкъги рекӀелъги лъугьун, гьагъаб батӀаго гьекъелин ам тола гьагъав чияс. Гьагъали Аллагьас бокьунани, щухӀуниго къоронаргъосев тавбу гьабин аби, чицин къоронаргъо. Жинго жинца, живго жиндалъунги тола Аллагьас, Аллагьас бокьанго тавбу. Гъоб абун чияс жо туларо гури. Но абун чияс жо туларин абун абичӀо чӀезеги бегьуларо, Аллагьас малъара рахъаги. Гьеб малъизин абун чи Аллагьас аскӀу ккогеги. ТӀаде ккезари лъикӀаб жо буго. ТӀаде ккезари лъикӀаб буго. Малъаралго рукӀун гъов жо бичӀчӀи бугел. Цо кӀочон толел гӀадамал рукъуза ракӀалде щвезабизе ккола. Амма малъизе ккаратӀас нахъе, Аллагьас цӀунаги, гьеб чӀужуялда жо малъизе ккананиги, васасда малъизе ккана, нахъаса къотӀи гьеб абун чияс жо гьабуларо, диналъ вацал. Кьабун чиясги жо гьабуларо. Росасги чӀужуялда гьоркьор дагӀба ккараб мехалдалъ, гьанже гьав ццин бахъун гъолда аскӀов вачӀараб мехалдалъ, гӀодоричан кверигун цӀуниги гъосда цее, иххеде битӀун габургун, гьалин дуда цейгинаб гъанкъин амуго кӀолеб батани. Гъанкъин амуха щокъоб квериго росун кӀолеб батани. Гьанже гъо росас абулеб буго, жинца гъо кинайилас гъанкъин, гъоги гъанкъун жуйла чӀужуги хвезаюн, туснахъаде щайила жинди къваригӀун бугеб. РатӀалъана гъол. ХӀамил тӀенкел бухиги, чӀужу йухиги цого жо бугинан умумузул кици буго. Уже кьабун гурун жо бичӀчӀулар меха, гъой чӀужу почалда лъезе ккола. Я гьабун, дуй нух битӀаги, инаги а гьабун, дулъе дугӀаги гьабун, дулъу мугъалда кверги цун, доба рахъалъ нуцӀа къайин абизе ккола гъолда. ГьебтӀега тӀокӀаб жо гъолъе жо дару букӀунаро. Щибниги жо. Гъоб кьабизегӀанги чан жо гъос бицун букӀунеб, гӀумру ун букӀун гъосул бицун. Гъосасеги гъой хӀинкъичӀунани, гъосасеги гъой къачӀунани, гъосасеги гъой нечечӀунани, дандеги кӀалъананани, бегьулиги бегьуларибги дой цоялъ гӀадинан. Гъоросасдаги абунанани, кинаб баракатги тарихӀги гъоб хъизанлъимуд гьоркьоб букӀин. Цояс чӀужу кьабун мехалъ тӀаде вачӀунаго цогидал гъолъул гӀагарав чи, гьасаб я вац, гьеб гьедин гӀанцӀа гьеб чӀужуялда хӀал гьабизе ккананани, элъ дуе гьабураб жо гӀаги щиб букӀарабин абун буго. Бихьинчияс абизецин нечараб рагӀи абун элъ жиндайин абун буго. Бихьинчи абизе нечолеб хъубаб рагӀиха, чорокаб рагӀиха. Жинда цевса тӀагӀамун ракь бахин абураб гӀадиха до хъубаб рагӀи абун гӀурусалъ, гьеб жо аму гъолъ гъосда, бетӀергьанчиясда, лъималазул инсуда. Гьагъадина абиялтӀе гъой ккараб мехалдалъ, дов росас гъо жо кьабун аму дустӀа букӀунищ гӀайиб? ДустӀайищ гӀайиб букӀинеб? Яги гъоб абиялтӀе ккезе гьаюрай астӀайищ гӀайиб букӀинеб? Гьанже хӀисабеха. Гьагъаб къагӀидалъ, гьагъаб хъубаб рагӀи абиялтӀе кида чӀужугӀадан кколей? Гьаде бетӀергьанчиясда хӀинкъун, эхедухъун бетӀер борхулар йикӀун, ячаратӀас нахъ йикӀун гьаде яс, гьанже гьагъас гьагъаб чорокаб рагӀи абиялтӀе дой яхинегӀан, кигӀанаб жо гьабун букӀине ккола гьав росас. Квешлъи рокьукъ гӀамал дулда гӀаскӀо, гъоб жо абиз ккана. Гьанже гъобгощинаб абураб мехалдалъ, абизе тӀамулев довги, абулев гъолги, кинха рукӀин гьеб алжаниб, рекъон букӀунаро гури. Аллагьас рекъара рос-лъади кьеги киназего. Аллагьас баракатаб чӀваги ригьин. Нилъедаги чӀваги, нилъги чӀваги, цогидазда баракаталлъун. Аллагьас кинабго жолдиян Аллагьас баракат лъеги. ГӀемераб жо букӀун, диналъул вацал. ГӀемераб жо букӀуна, бегьуларо рос-лъади гьоркьор цин кӀалъайги гаргарги гьеб жо ккезабизе. Гьединлъидал гъоб кьабиялтӀе, рухиялтӀе, тӀокӀаб кьабун гурунан жо бичӀчӀулеб гьечӀунани, маслахӀат буго гьагъал чагӀи ратӀалъизе. ШаргӀалъ йокьулари чӀужу хьихьин шаргӀалъ абуларо. Щай, дуй гъой йокьичӀунани, дуца гъой гъолтӀа тӀад зулму гьабула. Зулму гьаби хӀарамаб жо буго. ЦӀар тӀами хӀарамаб жо гьечӀо, ну, беццарабги гьечӀоха. ЛъикӀаб гьечӀо цӀар тӀамизе. Амма гъой чӀужугӀадан цӀарги тӀамиларин, амма гъойги рокъой тун. Щибаб къол, Аллагьас бачӀарщинаб къол гъойги кьабун, гъолъу кӀалцӀцӀолеб гьечӀинеги абун. Гьеб гьединаб зулмуялда вукӀиналдасан, гъолдасан яги гъой жахӀайгоги тун, яги гъолдасаги батӀалъун берцинго ратӀалъар лъикӀаб буго. Аллагьас гъолъеги кьела гъолде данде кколеб бетӀергьанчи, дуеги кьела дуде данде ккараб чӀужугӀадан, гьечӀого цого питнаялда, цого дагӀбадиялда цӀакъ лъикӀаб жо букӀунаро, лъималазда цере эбел-эмен дагӀбади. ГӀиси-микъинаб жо камун кицониги хъизан букӀунаро. Гьаракь борхичӀогиги, цо гӀиси-микъинаб жо абичӀогиги, гъол лъималги рокъор ругунани, къватӀирги унищ гъол эбел-эмен дагӀбадилел? Гъоб гӀиси-микъинаб жо камун чи букӀунаро. Дица бицун жолъ мурад буго, дагӀбаги ахӀтӀун, юхун, кьабун, рогьбал цоцазда ран, цинги ахӀтӀун, дузулал тухум, эбел-инсуда амун, дол тӀаде кӀанцӀун рачӀун, гьанирзал рачӀун, гьазул кӀанцӀун, гьединал жал гьаризе лъикӀаб букӀунаро. Аллагьас илдасан нилъгуги, нилъер хъизан-лъималги, нилъер гӀагарлъиги Аллагьас цӀунаги. Аллагьас баракат буги, хӀеренаб, цо гьоркьор рокьи бугеб, бетӀергьанчияс абулеб жо бичӀчӀулей, бетӀергьанчиясухъун рокьи буги, иман-адаб буги, гьединал ригьинал Аллагьас дандчӀвазе гьареги нилъеда. Гьанже гьеб тавба гьаби, тавба гьабурав чиясул тӀоцебесеб нилъеца рехсонаха, гьагъав вокьизе ккола. Цо кӀиабилеб, гьесие лъикӀлъиялда хутӀайгин ам дугӀа гьаби. БетӀергьан Аллагь, дуца гьадав пуланав чияс тавбу гьабун буго, БетӀергьан Аллагь, гьадав тавбуялда чӀезе дуца гьесие даимлъи, гьесие тавбу чӀей насиб гьабихъ, БетӀергьан Аллагь. Гьев кӀиабизе гьагъабго мунагьалде дуца виччаги, БетӀергьан, дусе дугӀа гьабизе ккола дуца. Лъабабилеб, гьесул мунагьги рехсон, гьес гьарулел рукӀа-рукӀарал гъол мунагьал рицун, цогида гӀадамаздаги бицинаро, гъосда жиндагоги бадичӀвайги гьабиларо. Мун гьадинав чи вукӀайин, дида лъалин мун, гӀолохъанлъиги анин дур квешлъиялда, мун коммунистлъун вукӀарав чи вугин, мун гьанжейищин дида жо абизе, цинги рес бугев чийищин мун вугев, дун лъаларищин дудайин абун, гьединаб жо абизе бегьуларо. Мунагь ккун буго гъосул. Мунагьдасан тавбуги гьавун буго. Дуца упрекать гьавизе буларо гъос, гъос гьарун мунагь гъоса бадичӀвай гьавун. Мун гьадинав, мун додинав, мун гъодинав. Бегьила гъоса абизе, гьеб квешаб жоги буго дуца гьабулеб гӀамал, гьеб жо тейин абизе бегьула гъосул мунагьги, мунагь гьабулеб меха, ну гьанже гьабулеб гьечӀелъул гъос. Гьанже гъос мунагьги тун буго, тавбуги гьабун Аллагьасде вуссун вуго. Гьанже дуца гъоса Аллагь ракӀалде щвезе ккола, гъол мунагьал гъоса ракӀалде щвезаризе бегьуларо. Гъодингоги гъосе, гъоб гӀела гъосе, къварилъиги захӀмалъиги ракӀ бакъвайги жинцаго гъол мунагьал гьаруравлъун вукӀин, гӀумруго квешиялда ун вукӀин, гӀумру кеп гӀоркьалда ара вукӀин, гъоб жо гӀоло гъосе, тӀаде вачӀун гьанже тавбу гьабун хадуб, цӀидасан дуца гъов упрекать гьавун, гъоса бадичӀвай гьабун, мун гьадинавин, мун додинавин, махсара гьабун, битӀар, унгуго гьабун, гьединал жал гьарун, диналъул вацасул ракӀ бакъвазабизе бегьуларо. ДутӀа цинги бахъун, цинги дуй квешезеги гьабилин жинца, дуй квешезеги цӀалин жинца гъобин амун цӀидас гъос папури цӀанани, цӀидас гъов гьекъанани, цӀидас гъос зина-хатӀалда гъов уссани, щив сабаблъун вукӀунеб? Гьелеб дур кӀал сабаблъун вукӀун. КӀал кӀал гӀадин чӀезе ккола. Гьалдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола, гъов тавбу гьабурав живгоги, гъосдаги ккезе булар жив вали-шейх вугин. ГӀумру квешиялдаги хьвадун. Гьекъе-кваналдеги букӀун, кеп-хӀоркьалдеги букӀун, бегьулеб-бегьулареб, хӀарамзеги хӀалалги батӀа бахъичӀ букӀун, гьанже херлъар мехалъ гьабилеб жо тӀагӀараб, доб цояб рахъалдехун гьетӀун, мугъ къулун, цинги херлъар мехалъ, тавба гьабун лъугьар мехалъ, дол рачӀунел цӀиял гӀолохъаби рукӀа, яги гъол мунагьал гьарулел гъол гӀадамал рукӀа, гъол гӀодоргӀан гьарун рихьиз асдаги бегьулар. Гъос щиб абизе кколеб? Ле, дир диналъул, гьеле мунго гӀадинги дунго вукӀана, гьудул. Дицаги букӀана папирос цӀалеб. Дицаги букӀана гьекъолеб жо. Валлагь, дун цӀакъ рекӀекълъунха, гьареха, гьудул, гьаре дихъ балагье мун. Бегьул батин гьеб жо те, гьудул, диналъул вац, гьеб жо бегьуларухъа. Гьеб жо абунани, гӀумруялъуса дов кӀочон тезе гьечӀо. Гьав жиндирго лъималазул лъималадаги, данде щварав щинав чиясдаги тавбуялъул жо бицен ракӀалде щварщинахъе, мун рехсезе гъос, вала гьале гьадин жо, гьадин жо абунила жинда, Аллагьас мунагьал чурегила дусул. Мажгиталъ вачӀун вуго цо вас гьитӀинав чи, нилъер Дагъистаналда, цебе ккараб жоха. Гьанже хун ватизе бегьула гъов чи. 60 сон базегӀан тӀокӀ гьав цо нух цо мажгиталъ вачӀин байбихьараб мехалда, тӀокӀ вачӀин чӀун вуго гьагъав васасул. 60 сон базегӀан гьагъав тӀокӀ мажгит бихьулеб бакӀ жан вачӀун гьечӀо. Гьеб мех ахиралда гӀемерал гӀадамал кӀалъан, гьудул-гьамазаб кӀалъан вачӀун вуго. Асда гьикъун буго, я вац, гьадин гӀанцӀ гьаб бигьа мажгиталъ щай, щиб жо гьабураб, щай мун вачӀинчӀев? Валлагь, дур гьалада цо чи вукӀанин аму дова, гьада гӀадамаса балъун вайинчӀин. ХъачӀго кӀалъан, дагӀбадун, ахӀтӀун, рухӀинабун гъо гьитӀина лъимадул. Васандул вихьан, цугу вихьаниги, гъуса тӀаречӀчӀизе кколаруго, роцлъун, пиагьун щай гъуса абуларев? АхӀтӀезищ кколеб? Мажгиталъ жан гьаракь бохи буго цӀакъ какараб жо. Мажгиталъ жан гьаракь бахун кӀалъай буго ахир къиямас къоялъул гӀаламаталдасан. Гьеб мажгиталъ жан гьаракь бахун кӀалъала гӀадамал ругна гьезда аскӀор гӀодор чӀугейна буго. Аллагьас милат гьабизе, Аллагьас кинаб гӀаги вниманиеци букӀуна, кӀварцин букӀунан Аллагьас гьедин халкъалдин ан буго. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бегьулар мажгиталъ жан дунял хабар бицун, гаргадун гьаракь бахун кӀалъазе. Бегьула хӀакъаб жо абулеб бугунани, данде цин квешлъиялде ахӀулев цояв вукӀун, ле вац, бегьуларо гьебин абур маха гъуса бичӀчӀулеб гьечӀунани, бичӀчӀизабалъ мурадалъ цо гьаракь борхун ин цо жо буго. Амма ахӀтӀун, гьадаб къватӀиб бугеб азбарги, гьаниб жаниб бугеб мажгитги цого хӀалатги бугинаги ккун, бокьа-бокьараб цого къагь дуваг гьанив жанив чи вукӀин бегьуларо. Дува вилълъун, дуба бугеб дур релълъинги, гьаниб жаниб бугеб дур релълъинги батӀида букӀин ккола, совсем батӀида букӀин ккола. Дова гӀодов чӀейги, гьаниб жан гӀодов чӀейги батӀида букӀин ккола. Дова жан бетӀер хедин, гьаниб мажгиталъ жан бетӀер гӀодов къун ин ккола, дуда лъазе ккола мун лъил рокъов ине вугев, лъида цеве мун вахун чӀолев вугев. ГьечӀого дувасаго гаргадирего жаргъан босун цӀарагьлав жаргъан жанив вачӀуна, аста махсара гьабул, дуста доб гьабула, но гьедин бегьуларо хадеб. БатӀи-батӀида буго, жин мажгит цо буго, мадраса цо буго, къватӀ цо буго, мажгиталъ азбар цо буго. Мажгиталъул территория бугунани, гъоба жани 100 батӀида жо букӀун гури. Гъура гъудан туалетал рукӀун, гъура баняби рукӀун, гъура какичӀел бакӀ рукӀуна. Гъулъул хӀукмуги гьаб как балеб, чисто как балеб бакӀ буго, игӀтикаф жаниб чӀолеб бугеб. Гьаб гъалъул хӀукму батӀида букӀуна. Нилъеда лъазе ккола щибаб жоялъул адаб. Гъол нилъедаги лъазе ккола тавба гьабуро дица, хер лъараб мехалдалъ. ГьабсагӀ мунагь гьабулел ругел, гъол дида хӀакъилъун рихьиз булар, гъол наоборот, дур букӀин ккола гъуздехун гурхӀел, дов лъикӀав, дов мунагь гьабичӀев вуго, дов вацӀцӀадав чиясдасанги цӀикӀкӀар гурхӀел, мунагьги гьабурав дир, гъовго гӀадав квешлъиялъул кьогӀлъиги лъалеб, гьанже буго иманалъул, цинги гьуинлъиги лъалев, дир ракӀ гурхӀиз ккола дун гӀадав квешлъи гьабулев чиясда. Гъустехун дир взаимопонимание букӀин ккола цӀикӀкӀараб дусталъиларо, щай дунги гъовги кӀиго вор законазул данде ккола, кӀиязулго гъуза ричӀчӀулаани щибаб хабар, жодор-жодор бицунеб хабарги данде бичӀчӀула, намёкалги ричӀчӀула гъуза. Туснахъаде инчӀев цоявги, кидаго туснахъад букӀун щин дуба букӀун законалъ гьалу цоявги. Цойгидасе вагӀза гьабиялда гӀаскӀу цо рукӀунаро хали. Гьедин-гьедал нилъеда гъол гиричӀ гъузда гӀаскӀу берцинаб хӀеренаб кӀалъа букӀине ккола. Мажгиталъ жан вачӀарав чи бегьуларо ахӀтӀун, дагӀбадун гъудина жал гьаризе. Цойги нилъер бугеб ошибка бадас ккола, цо дагьаб мажгиталъ жан цо, масала, дун кӀалъалев гьечӀунани, дун гаргадав гьечӀун, гаргалесдехун нилъер сразуго перебалагьи дужу гьабула. Цинги трубкалъул сас букӀа, цо гьадинасан жо букӀа, цогид букӀа, бегьуларо нилъеца гьагъав чиясдехун гъусда гъов хӀинкъизавизе. Гъусдехун гъов тӀокӀ вачӀинарин, амма гъов ккезавизе бегьуларо. То авараг гӀалайгьиссалату вассалам мажгиталда вугеб мехалдалъ вачӀун цо агӀрабияв, мажгиталъ уголалдеги вуссун, доехун гуса кӀущ тӀолев вукӀуна. То маха нилъеда лъала ракь букӀанаха. Гьадин ковёралги цогидаб букӀинчӀелъул. ГӀадан чи гьечӀеб дол дорехунги руссун вугин, ам дурехун къадатӀахун вуссун кӀущ тӀолев вукӀуна дов. Гьанже гъол асхӀабзаби, гьанже кутаказ гъузе бутӀлъуларо гъоб, цинги дустӀехун дов кквезе, доб тейин абизе гьадин цо гьесулел рихьар меха, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас аб жахӀалгу те, дусул кӀущ къотӀизе буго, жахӀалгу те кӀущ тӀол лъугӀизегӀан тейин абула гъоз. Дов лъугӀараб мехалда имах ахӀула дос: «إليّ، إليّ، أخا العرب». О, диналъул вац, гӀарабил, вачӀайила гӀаскӀугӀан. АхӀулахъ имахъус абула: «Гьа мажгит гьединаб цо чорокаб релълъе жо бараб жо аб гурилахъ. Абугила какалъик, Аллагь ресалъик, зикрулъ бугеб жо бугилахъ». Гьанже дов агӀрабияв, дов кӀущ тӀолев вукӀарав чи, дол асхӀабзабазул хъачӀлъиги бихьарав, дол дусда тӀаречӀчӀид гӀадин рукӀаралъул рачӀинехъин гъолццин бахъун. Аварагасул хӀеренлъиги бихьар меха дос абула: «Я БетӀергьан Аллагьила, мун дитӀаги гурхӀагила, гьав МухӀаммадитӀаги гурхӀагин», абула. Гьал цоятӀа гӀадамас аза гурхӀугин абула гъос. Гьал хутӀарда мун гурхӀугейила. Цинги жинтӀа гурхӀагила, МухӀаммадитӀа гурхӀагин абула гъос. Мунагь гьабура дунгиха гъов. ХӀеренав аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. НижетӀа мун гурхӀайин абулаха. Амма гьал хъачӀал асхӀабзабтӀа мун гурхӀугин абула гъос. Имма авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула: «Дуца Аллагьасул рахӀмат къварид гьабугейила». Аллагьасул рахӀмат гӀатӀид бугелъул, я алги риччанте жани, къварид гьечӀи, жахӀалгутин алги риччантейин абун. Гьале гьагъадинаб жо буго гъоб. Цинги, гъоб балагье гъол, нилъецаги гъол жанивачӀунев чи гъодина бигьуларо мажгиталдасан, мажгит рихинабулелъул, мажгиталдасан, цинги гъов чи вихьан, дов вугила, дова ватун жу инали дов мажгиталда ин абун, рукӀун гьагъадин гӀадамал мажгиталда жанир. Херал чи рукӀун, цогидал чи рукӀуна, дов дова ватан инали ва жу цоги мажгиталда инин абула гъос. Гьадав чи хвезегӀан гъо мажгиталда вачӀунаро гъо. Щай, кинагъо вачӀин, вачӀин вихьар щиннахъе гъустахъун гӀайибал чӀвайил вугунани. Гьединалъун нилъ рукӀин бигьуларо. Аллагьас рукъалдасан гӀадамал къватӀире гъезе бигьуларо. БокьичӀун гъол жалго ун цоги бакӀад уна гъол. Дуца къватӀире гъезе кколаро гъол. Дуца къватӀире гъезе рекъарабги букӀунаро. Гьанже гьесул мунагь рехсон, гьеб гӀайиб гьесда чӀвангутӀейин абун буго. Аварагас хӀадис абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги, жин цо пуланав чияс гӀайибги, цо мекъаб жоги гьабун, гьагъа мекъаб гьабураб жо доб гьабурав чиясда бадиб чӀвананани, гьав бадиб чӀварав чи хвеларила досго гьабурав гӀадан мунагь гьабун гурунани, гьелего бадиб чӀваялъе бугеб баракат гьечӀолъи. Дуца абуна цо чиясда: «Мунила гӀолохъан магьадин чукӀанила мун, дида лъалила мун, дурго гьабги добги гьабурав чи вугила мун», ам бабихьан дуца бадичӀо гьабизе. Гьеб жо вообще абизе бигьуларо, бадичӀо гьабизе бигьуларо. Гьабунанани, добго гьабурав гӀамал ахиркъад дуца цо къватӀ гӀаг дуца гьабизе буго. Дуца щай гъоб гьабизе гъоб? Цинги хадуб гьевгун цадахъ гӀодов чӀейгиха. Тавбу гьабунани, тавбу гьабурав чигун цадахъ гӀодов чӀей гьабизе ккола, гьудуллъи гьабизе ккола. Уса берцинго кӀалъазе ккола. Цо нухаха мажгиталъ гӀебед вачӀин вукӀан дун цӀалул заманалъ. Гьанже рукӀан дура гӀолохъаби цо-цо папир цӀар жо гьабулан, цадахъ гьанир рачӀунаго, мажгиталъ къватӀихъ рачӀунаго, рокъорхун лъунаго, цадахъ ккана цояв. Дица ан гъусла цоясдаха, цинги, ну, цо-цо дихъе, нижехъеги рачӀинха гӀодор чӀейин, чамият тӀинеха дицин абун цо гъусла. Гъус алвахӀилос, ниж гӀадачас гӀаскӀу гӀодов щирас мун чӀолин абун ас дида. Ва дица батӀалъи щибас? Дирги дурги батӀалъи щиб бугеб? Ва мунги инсан, дунги инсан вугел, батӀалъи гьачӀуна, лъелъикӀав квечӀищ Аллагьасгун лъалайин абун цо гъусла. Гъуса кин гъос представитан ва гьав чи дун гӀадучищ халуги, дун вуго гьекъодухъан, дун вуго папурцӀаличи, валлагь, гьав мутагӀил вуго, гьав лъикӀ гӀадучи вуго, ал ниж гӀадачи гӀадгӀасго гӀодор чӀуларо. Ва гъоза аскӀо нилъ гӀодор чӀечӀунани, гъоза вагӀза-насихӀат гьабичӀунани, гъол лъикӀаб нухалда кидан, кида рачӀине ругел, кинан гъол рачӀине ругел? Гъоб буго гьале нилъеца нилъеда гьикъизе кколеб вопрос. Дол гӀолохъаби дура годекӀани анаша цӀалиги танани, дурехун къаси, цинги зина-хатӀаялдаги тананани, чӀвай-хъвеялда гъола цоги тананани, дузда аскӀу нилъги инчӀунани. Цинги, гьебмаха, дузтӀайищ гӀайиб бугеб, нилъетӀищ гӀайиб бугеб? ГӀайиб нилъетӀа буго. Бегьуларо дузда аскӀур ине, дузул гӀадаб гӀамал гьабизе. Доз гьабула гӀадаб хӀарамаб жо гьабизе аскӀу чӀеларо. Доз папур цӀал бугун папур цӀазе, доз гъибат гьабула гъибат гьабизе, доз гьекъол бугун гьекъезе, доб компаниялда нилъеца гьабиларо. Нилъ ина дуре, дузда гӀасу гӀодорги чӀун, доб квешлъиялдасан лъикӀаб нухалдехун дол ани рачин тавбу гьабизе тӀамизе ина дуре. Тавба гьабизе бакӀ тӀамила дол. Дузе вагӀза-насихӀат гьабила. ВагӀза-насихӀатги гьабун, гьанже гъуваса хехго къватӀи вахъа мун, гъува чӀуге мун. Халат гьанани, дуве хунукъун цо папури цӀазе, дур адабги гьабун, ав инагӀан тилилин абун, яхӀ гьабун чӀолаго, цӀакъ дус вагӀза-насихӀат хаба гьабуру мехадалъ, цинги дубе хунлъун кӀуди махӀ бачӀуна дуцӀи пия гьабун, балъго яги дуда цебе ал дуца гӀайиб гьабугело цанги бажараб гьечӀелахъе ина дуца цебе цӀа гъола гьесин махъулъ. БукӀуна гъодинаб жоги. Гъодина жал гьаризе бегьуларо нилъеца. Ина гъуза гӀаскӀур кӀалъала, гьада чурпилъ цӀам гӀадинан, гьала гьагъаб жо гьабила гъуза гӀаскӀур. КӀиго-лъабго рагӀи бицин, цо хӀадис бицина, дугӀаги гьабе гъодиналъ, вац, иншаллагь, цоги нах рихьилин, ам салам гъуза икье нахъ вахъа мун. Дуца бицараб жо, валлагь, цас гьадинаб бицана худул. Дуца бицараб жо, жодоцаго жододаго гьоркьоб обсуждать гъоб гьабизе гъолги тун, мун къватӀивилъа. Дуца обсуждать гьабуги гъоб. Дуца гъузе рехе пикру, тавбиялъуги, вагӀза-насихӀаталъуги. Гъол жахӀалгуте жододаго гьоркьоб обсуждать гъоб гьабизе. Дос вагӀзаги гъузе гьабун, тӀаде жоте комментарийги гьабун, жиги гъоб обсуждениеги гьабун, обсуждениедеги гьоркьорги ун, хадур гъозулгун мунакъашатаги гьабун, адин кин хадудин кин хвен абун, эмма ахиралде адабги тола, гъоб рокьиги уна, гъотлъу дуца бицарав щибниги дестойги лъугьунаро, ахиралде гӀадада дурго ракӀги хун нахъеги лъин ккола. Гъоб нилъеца лъикӀаб жоялдалъун амру гьабури, квешалъуса нахъе чӀварав чиясул букӀин ккола, тактика букӀин ккола. Осо гъоб лъазе ккола, бачине лъазе ккола. Нагагьал чи дида данде рахъанани, кин дир реакция букӀин кколеб, дица кин дун азехун вукӀин кколев. Гьале гьагъад нажал рукӀун гъоб гӀелму бицун, гьадин тӀахьаде бицун бичӀчӀуларо, гъоб буго практикаялъ гъудалъунгун гъоб лъаларо. Хадуб гьевгун цадахъ гӀодов чӀей. Хадуб абулеб ахирисеб, гьесие лъикӀлъиялъе квербакъи. Доб цебе бицана гьагъусие лъикӀлъиялъе, лъикӀаб нух чӀайгин дугӀаги гьабила. Гьанже лъикӀаб гӀамал гьабизе кумекги квербакъила. Ос абуни дуда, дие гьанже дул цо бокьун буго цо Къуръан лъазабизе. Валлагь, вачун гъогу ин гьале гьабал ад, гьале гьав чияс гьасул Къуръан цӀала, цӀализа. Дие бокьун как базе, бокьун хос дин абунани, как базе гъуса малъила. Дие бокьун цо иман-ислам бицараб цо тӀехь бокьун буго, босун тӀехь кьела гъосие. Цинги, цо лъикӀал гӀадамал, цо гьудуллъи бокьун ва цал гӀолохъабиги гьал уже толев гьечӀо дун. Цо нужеда гьоркьор цадахъ щан дун вачуна, цо нуж ун мех мажлисалде, яги нужеда аскӀове. Ин абунани, цо квешав чугин, унгого тавбу гьабурав щин вугев, яги цо рихьдахъе гӀоло тавбу гьабурав щин, асда ав нилъее щайин абун, дугӀа гъогутун, гъодин гъов тезе гьединаб жо нилъеца цӀаризе бегьуларо. Нилъ рукӀин ккола диналъул вацал кидаго ракӀ бацӀцӀадалъун, кигӀан ракӀ чорокав чи нилъеда гӀаскӀу кканиги, ахиркъадги гьагъаб дур ракӀ бацӀцӀалъиялъул баракаталдалъун Аллагьас дусулги ракӀ бацӀцӀад гьабула. Гьеб жо тӀенус щаклъуг, гьеб буго 100 процент гьедин букӀунеб жо буго гьеб. Дуе квешлъи гьабизе вачӀаравги, дуе лъикӀлъи гьабун гурони Аллагьас витӀизе гьечӀо. КӀвезе гьечӀо гъосда, гъоб духъ балагьараб мехалдалъ, дуе квешлъи гьабизе. Щай? Дуе гъов вокьулев вугелъул. Дуе бокьун гъусе лъикӀлъи, дуе бокьун гъов лъикӀаб нухда вукӀине. Гъусе бокьун дуе квешлъи гьабизе. КигӀан дуе квешлъи гьабизе бокьаниги, гьагъаб квешлъицин, гъулъул даражабиги рукӀуна кӀудияб, гьитӀинаб. Гьаб кӀудияб базе ракӀалда бугониги, гъоб дур ихлас, рекӀелъ ракӀ бацӀцӀалъи букӀиналъ, дагьаб-макъаб жогун тӀирищунго дуда кӀудияб гъулъул хӀасилги кколаро, нагагь квешлъи дутӀе кканиги. Гьединлъидал кинабго жо бараб буго Аллагьасда, Аллагьасе гӀололъун дуца ният гьабиялда, ният бацӀцӀад гьабиялда. Ният бацӀцӀад гьабе кинабго жоялда жаниб. ГӀемераб хабар бице дуца, дагьаб хабар бице. БицинчӀого те, кинабго жо Аллагьасе гӀололъун. БетӀергьан Аллагь, дуе гӀололъун. БетӀергьан Аллагь, дуе гӀололъун. Гьаре Аллагьасе: БетӀергьан Аллагь, дица бицарабщинаб жоялъе къабуллъи дуца, дуцагоги къабул гьабе, дица бицарабщинаб жо халкъалъеги рекӀелъе къабуллъиги лъе гьезул рекӀелъе. Гъоб бица-бицарабщинаб гӀададаги ун, гъулъул щибгӀаги гъоб рекӀелъе жаниб гъоб лъугьун гьечӀонани, дол цере школьниказда учительзабаца абулеб гӀадахъего, жодоца бицараб жо гьанисан жанибе ун дубасан къватӀибе унел нужедин абулгъо, гӀелеккулареб меха. Гъодинаб жо лъугьун мургъо вагӀзаялъулги, гъулъулги хӀасил кколаро. ГӀадада кӀалсаб квай гуреб жо. Эдинабги лъикӀаб букӀунаро. Аллагьас нилъер бицарабщинаб Аллагьас къабулги гьабеги. Аллагьас рекӀелъе гӀадамазе нилъеца бицараб, нилъерабго Аллагьас къабул гьабеги. Халкъалъул рекӀелъеги Аллагьас къабул гьабеги. Аллагьас кинабго гьабурщинаб жоялъе тавфикъги кьеги. Ккарщинал мунагьаз Аллагьги нилъедасан тӀасаги лъугьаги. Мунагьаздасаги нилъ цӀунаги. Цинги тавбуги Аллагьас нилъее кьеги. Гьабулеб мехалъ тавбуялъул шурутӀал тӀуран, гьелъул гӀаламатал гьел мухӀканлъун, хадуб тавбу къабул гьабиялъул гӀаламатал тӀуран, цинги гьединаб берцинаб хӀалалда Аллагьас нилъ тавбуялда гьаб дуниялалда тайги. Тавбуялдалъун Аллагьас нилъер рухӀги нахъе босаги, ахирисеб калам «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Расулуллагь» абураб рагӀиялдалъун нилъер Аллагьас гӀумруги лъугӀизеги гьабеги, халас. Гьанже, иншааллагь рахӀман, лъезе хадусеб цо тавбату насухӀалъул, унго-унго тавбуйин абулеб жо, гьеб буго гьелъул, иншааллагь рахӀман, лъезе заман, хадусеб дарс, заман гӀураб мехалъ, гьебги цӀалун, гьелда хадуб, цо тавбу гьабулеб къагӀида буго, нилъеца киназго, иншааллагь, тавбу гьабила Аллагьас хъван батанани. Аллагьас нилъ данделъизе хъван батани, Аллагьас ани мажгиталдеги ахӀун ратанани, иншааллагь, нилъеца хадусеб дарсида бицина хъав. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас кидаго рохалида даимго данделъизе хъван батаги. АлхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьумма салли